Boozhoo kina wiya. Nongom Waaskone Giizis 17. Niwi nga-dzhindaanan or nga-kid: Nbwaakaawin, Zaagidwin, Gchi-piitendaagoziwin, Zoongde'ewin, Gyakwenziwin, Dibendaagziwin, Debwewin. Maadookiidaa Nishnaabewin enso-giizhgak, niij-Anishnaabeg. Mii ge ezhnaagwak gaa-dzhindamaan, gindaaswinan sa go ge. Mii dash nongom dzhinjigaade cha. Gego niikeken ji-naabiyan minjimenjigan makak, gaa-zhinkaade computer. Mii iw cha nongom dzhinjigaade. Mii dash eta go e-kendmaan, gchi-piitendaagoziwin, gchi-piitendaagoziwin, gchi-piitendaagoziwin. Mii iw dzhinjigaade ezhi-maajseg cha, cha miinwaa cha. Mii dash niwi enweyang, ezhi-kidwaad, cha, cha, chi, cha, cha, chi, cho. Gego ge niikeken ji-zhibii'man, naabin maa computer. Gwejimigoon ji-gagwe-zhibii'man niwi cha, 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 cha. Ozhibii'an cha. CH miinwaa CH miinwaa CH miinwaa CH. Cha, cha, cha. Ji-zhibii'man. Miinwaa cha, cha, chi, cho, cha. Cha, chi, cho, cha. Cha miinwaa chi, cho, cha. Zhibii'an niwi. Chi, chu, che. Chi, chu, che. Chi, chu, che. Mii niwi miinwaa zhibii'an. Mii dash miinwaa iw gaa-zhi, ga-gwejmigoon ji-gagwe-zhibii'man gegiin. Ji-gagwe iw nagamwin ge na'ii enweyang. Giishpin minjimendman, ganabaj ngii-atoon maa minjimenjigan YouTube, miinwaa Liz Osawamick gaa-zhi-gagwe-nagamod, gaa-zhi-nagamod, mii iw. Miinwaa dash ji-gagwe-aabjitooyan iw gindaaswinan, ji-gindaman niwi. Miinwaa 16, 17, 18. Niizhwaaswi, shaa. 19, 20 miinwaa 21, 22, 23, 24, 25. Miinwaa ge iw zhibii'an. Niwi ge, mskwaande, zhoominaande, miinaande, zhaawshkwaande, waabaande, ozaawaande, giizhgaande, waabanad, makadewaande, kiiwaande, ozaawmingaande. Ahaa, mii niwi miinwaa gojtoon ji-kidyan. Ahaa. Miinwaa niwi. Go ganabaj niwi gojtoon. 16. 16, 17, 18, 19 miinwaa 20. Miinwaa dash 21, 22, 23, 24 miinwaa 25. Mii ge miinwaa ji-gagwe-gindaasyan gegiin, ji-gojtooyan. Gego niikeken ji-gziinjiiyan pane. Mii mnik go iw, baamaapii miinwaa.